والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، نحييكم تحية الإسلام ونقول لكم مرة ثانية: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونحمد الله سبحانه وتعالى ونشكر الأخ الأستاذ الفاضل الأستاذ محمود، وكذلك نرحب أخونا أستاذنا الأخ عبد اللطيف، الآن هو من غينيا كوناكري، ما بقي له إلا أن يتكلم باللغة الفلاتية. إن شاء الله. فنرحب به، فهذه المرة الثالثة إن شاء الله يكون معنا. وأرى أن الشباب والمشايخ كلهم يعني يحبون جميع المشايخ، لا أفضل هذا ولا هذا، ولكن يحبون كذلك فضيلة الشيخ بما يقوم بمحاضرته الميمونة التي يفهمه أو يفهمه الجميع. فنشكره على هذا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في جهده، وأن يبارك في خطاه، وأن يجعل ذلك في ميزان حسناته. فنترك الميكروفون الآن إن شاء الله إلى فضيلته، فجزاكم الله خيرا. Minen haray ɗen salmina Cheikh Abdul Latif, ɗen weltano kañum kadi Ustaz meɗen Al Akh Mahmoud e Masr. Jannganɓe yoga e aayeeje Alqur'aan, haray ɗen weltano Cheikh Abdul Latif, haray hannde laawol tataɓol woni ɓe arde ka meɗen ɗo. Mi yi'ii haray geeci jamaa no weltori, mi sikki muhaadaraaji ko wona waɗeede, kono no weltori, say ko ɓe fof tentini ɓee ɗo kañum kadi. Donc haray men inni en jonnay ɓe nationalité Guinée, ɗee balɗe, inchallah. Inchallah. Voilà, barakallah fiik. الحمد لله، الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم أحبتي من النار. فنتحدث اليوم إن شاء الله تعالى عن عيش الصحابة. كيف عاش أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وكيف عاش النبي صلى الله عليه وسلم؟ وأخذت من ذلك حديث رواه الإمام أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه يقول: خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوما في ساعة لا يخرج فيها أحد ولا يلقاه فيها أحد، وكانت الساعة ساعة الظهيرة بعد صلاة الظهر، يعني شديد الحر، لا يخرج من بيته أحد، خاصة وأنت بأرض المدينة. قال: فما إن خرج النبي صلى الله عليه وسلم وإذ به لقي أبا بكر رضي الله عنه وأرضاه. طبعا أبا بكر يخرج في ساعة أيضا لا يخرج فيها أحد ولا يلقاه فيها أحد. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما أخرجك يا أبا بكر في مثل هاته الساعة؟ أبو بكر كان رجلا حييا فيه حياء، ولا يستطيع أن يبدي حقيقة لماذا خرج. فقال له: خرجت لأنظر في وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأجلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فما لبثوا بعض الدقائق وإذ يلقون عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. عمر كان رجل فيه غلظة وفيه شدة، وكان رجل لا يعرف المراوغة، إنما ما يريد قوله يقوله مباشرة. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: وأنت يا عمر، ما الذي أخرجك في مثل هاته الساعة؟ فقال له عمر: الجوع يا رسول الله. يعني عمر لا يراوغ، الذي أخرجه الجوع، لا يجد طعاما يأكله عمر. أنا الآن أحتار، لو سألت أفقر رجل الآن بين أيدينا في أوروبا، أفقر رجل، هل منا رجل لم يفطر البارحة؟ كلنا أفطرنا. يعني أفقر رجل فينا ومع ذلك وجد قوت يومه. النبي صلى الله عليه وسلم كان يصل به أحيانا الحال أن لا يأكل ثلاثة أشهر إلا الأسودين، الماء والتمر. طبعا، إيمانا نبينا صلى الله عليه وسلم أفضل منه، لكن نحن أغنى منه، ومع ذلك أفقر منه من الجانب الإيماني. أبو بكر تصدق بماله كله في غزوة تبوك، وبماله كله في الهجرة إلى المدينة، وها هو ذا لا يجد قوت يومه ولم يأكل ثلاثة أيام. وهذا عمر الذي تصدق بنصف ماله في تبوك وبنصف ماله في الهجرة، ومع ذلك ها هو يشتكي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أنه يموت جوعا ولا يجد طعاما يقتاته. Alhamdulillah, Cheikh yo maaki wo haray ɓaawo yettude Allah, ɓaawo ɓe waɗde muqaddima yettugol Allah, du'ano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Maaki haray hannde titre yewtere meɗen nde ko yewtugol fi ashaabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, woni wondunooɓe e Nelaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam. Haray non hiɗen anndi si wi'aama sahaaba, ko homɓe woni sahaaba? Ko wondunooɓe e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe gomɗini mo, ɓe wuuridi e makko, ɓe yi'i mo, ɓe maayi e dow muɗum, ko ɓee ɗoo wi'eten sahaaba. Si tawii naa ɗum, haray si wi'aama ko wonduɓe e makko ɓen fow, haray Abu Lahab en fow no tawaa, kono ɓen ɗon tawaaka e sahaabaaɓe. Donc haray sahaabaaɓe ɓen ko ɓee ɗoo. O wi'i wo ɓee ɗoo ngurndan maɓɓe ɗan, e no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wuurirnoo non, wo ko ɗum ɓe faalaa yewtude fii mun hannde. Ɗum non haray so nanii ngurndan fotuɗan, e ngurndan weluɗan, ko ngurndan ɓe sahaabaaɓe. O wi'i wo ñannde goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe yaltiino e saa'i ka ɓe woowaa yaltude, e ka gooto ɗuuɗaa yaltude on saa'i ɗon. Arabooɓe hino mari, Islaamu hino naawi Arabooɓe ndun nde, kono ko Arabooɓe ɓuri pratikude on sunna ɗon. Ko wi'etee kon qayluula, fewndo zahira, si fanaa juulaama, hakkunde ɗon e alansaraa, hiɓe mari ko wi'etee kon, ko wi'etee waqtu zahira. E on saa'i ɗon, kañum kadi ka leyɗe Arabooɓe ɓen fow, si a wattanii yila, haray ko seeɗa yi'ata ka tara, ko ɓurɓe haray no ɗaanii. Donc, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yalti on waqtu ɗon ka tawata yimɓe ɗuuɗaa yaltude fewndo ɗon. Waqtu on ko waqtu mettuɗo fii, parce que haray no wuli muraadu moƴƴuru, e kañum kadi fow haray buy no ɗaanii. Ɓe yalti. Neeɓaali seeɗa, Sayyidina Abubakar kañum kadi, Sayyidina Abubakar wondiɗo maɓɓe on Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, on kañum kadi yalti e on waqtu ka tawata ɗuuɗaa yimɓe ɗuuɗaa yaltude, ɓe ɗuuɗaa fottude e goɗɗo kadi. Si a yalti, si woni haa nga yalti, a ɗuuɗaa fottude e goɗɗo kadi, on saa'i ɗon Madiina. O yalti, o fotti e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓay yi'i mo e on waqtu ɗon, o miijanooki o yi'ay Abubakar on waqtu, o inni Abubakar, ko honɗum yaltimma? Ɓe inni on Sayyidina Abubakar ko aaden teddunooɗo, hersoowo, o suuɗataa ko woni ka ɓernde makko kon. O wi'i, alaa ko yaltinimmi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si wonaa fii yo mi yi'u Nelaaɗo Allah on, mi salmina mo, mi jooɗoda e makko. Wo ko ɗum yaltinimmi. Neeɓaali seeɗa, ka ɓe dari, hiɓe yewta ɗon, Sayyidina Umar kañum kadi yalti. Hiɗen anndi non Sayyidina Umar kañum kadi, kanko kadi takkagol alaa. Kanko si Nelaaɗo fuɗɗoke négociegol, wi'ugol, heeferɓe ɓen waɗii ɗum ɗoo, ko honɗum warata, ko wi'ata Nelaaɗo accu mi taƴa daande makko nden. Kanko ɗum ko vite vite. Donc on kañum kadi ari hewti fewndo ɗon. Ɓe inni Umar, an kadi ko honɗum yaltimma e waqtu fewndo ka tawata gooto waawaa yaltude, gooto woowaa yaltude fewndo ɗoo. O wi'i Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yaltinaali lan si wonaa heege. Yaltinaali lan kañum kadi si wonaa yiɗugol ma, e yi'ugol ma, e yiɗugol jooɗodu e maaɗa, yiɗugol jooɗodu e maaɗa. Ɓe wi'i wo ndaare non, Sayyidina Abubakar o, Nelaaɗo o, Sayyidina Umar o, ɓee ɗoo tato non yalti, tawi ko yaltini ɓe, ɓe fow maɓɓe kañum kadi hadaf on gonɗun ko heege, ɗaɓɓugol ko ɓe ñaama. Wo jooni non si ka jaanibul iimaan, ka wi'etee kon ko iimaan gomɗingol Allah, Nelaaɗo on ɓuri en fow. Kono ka waaseede, hiɓe ɓuri en waasude. Parce que wo ɓurɗo e tampude e meɗen on wonataa ɗo hankeere o heɓaali ko o ñaama ñallal ngal fow. Ka wi'etee ɗo ɓurɗo waasude on ka meɗen ɗo. Ɗi hanki ɗo e hara o ñaamaali, on alaa ɗo. Ko mo woni o alaa, o heɓuno ko o ñaama hanki. Tawi, ɓe wi'i wo jooni non, Sayyidina Abubakar, ko sakkinooɗo jawdi mun ndin fow, ɓay landaama fi ghazwat Tabuk. Ko sakkinooɗo jawdi mun ndin, ko joginoo kon fow, ɓen ko luttunoo kon, ɓay hewti hijira yahugol Madiina. Sayyidina Umar, ko marnooɗo jawdi, o sakkino feccere jawdi makko ndin e on ghazwa ɗon, kanko kadi, ɓay hewti on gere ɗon, e feccere jawdi makko ndin kadi, o ittunoo yehi ka hijira. Jooni non tawi ɓee ɗoo, ko patron ɓe wonnoo, kono ɓay ɓe anndi ko woni yeeso to kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude, ɓe sakkino jawdi maɓɓe ndin fow, haa tawata hannde yaltinaali ɓee ɗoo gooto kala si wonaa sabu heege, wo haray en ndaaru ngurndan meɗen e ngurndan ɓee ɗoo ko honto fewndi. أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه، وهو راوي الحديث. طبعا، أعلى رجل في علم الحديث هو أبو هريرة. أحفظ الناس للحديث هو أبو هريرة في الدرجة الأولى، ثم عبد الله بن عمر، ثم جابر، ثم أم المؤمنين عائشة، ثم جابر بن عبد الله. أبو هريرة دخل الإسلام في السنة السابعة من الهجرة، يعني أسلم قبل وفاة النبي صلى الله عليه وسلم بـ3 سنين، ومع ذلك أحفظ الناس للحديث. عجيب أن إنسان عاش في الإسلام 3 سنوات فقط، ومع ذلك يحفظ قرابة 6000 وأكثر، يعني قرابة 7000 حديث، أعلى درجة في الحديث. ونحن الإنسان ولد في الإسلام، تسأله: "كم تحفظ آية من كتاب الله عز وجل؟" إلا من رحم الله عز وجل، آيات قلائل. كم تحفظ من الحديث؟ آيات قلائل. هذا أبو هريرة يقول في حديث الإمام البخاري رحمه الله تعالى: "كان يغمى علي بين المنبر والحجرة"، يغمى علي، يفقد وعيه، "فيمر بي المار فيظن أن بي جنون، ووالله ما بي إلا الجوع". يقول: "فبلغ بي يوما الجوع مبلغه، كدت أن أموت جوعا، فقلت: آتي أبا بكر وعمر". وكنت أتجرأ على أبي بكر وعمر يسألونني عن الحديث، فأسألهم أن يطعمونني أو أن يستتبعونني. قال: "فصليت العصر خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم خرجت أول القوم، فوقفت لهم في الطريق، فمر بي أبا بكر رضي الله عنه وأرضاه، فقلت له: قلت: يا أبا بكر، آية كذا"، يعني وكأن أبا هريرة نسي آية، هو يفعل هذا عمدا، عسى، قال، أن يستتبعني أو أن يطعمني، فسألته عن الآية في كتاب الله تعالى، وإنها لمعي أحفظها. قال: فنظر في أبا بكر وعرف حاجتي، عرف أنني جائع. قال: فأملى علي الآية ثم ذهب وتركني، لأنه ليس هناك طعام في بيت أبي بكر. قلت: أنتظر عمر. فمر بي عمر فسألته عن الآية في كتاب الله تعالى، وإنها لمعي أحفظها. قال: فنظر في وجهي وعرف حاجتي، عرف أنني جائع. قال: وأملى علي الآية ثم ذهب وتركني. قال: لأنه ليس في بيت عمر بن الخطاب طعام. غريق يستنجد بغريق. رحم الله، يقول، يعني، حال أبا هريرة هذا مع عمر وأبي بكر كحال رجل، يعني، جاع ثلاثة أيام لم يأكل. فقال في اليوم الثالث، قال: أنا شرع لي في شرع الله أن أسرق وآكل حتى لا أموت. فخرج وهو يريد أن يسرق شيئا يأكله، لكنه فوجئ بجنازة إلى المقبرة، فقال: أذهب مع هذه الجنازة ندفنها، ثم أرجع إلى بيت الميت، عسى أن يكونوا قد أعدوا طعاما فآكل معهم شيئا من الطعام. وفعلا أخذ الميت في الجنازة، دفن الميت، ربما هذه حتى عادتكم، فرجع مع الناس، ثم جلس في بيت الميت ينتظر شيئا يأكله، فينتظر، ينتظر، ينتظر، لا طعام. وإذ بصلاة العصر قربت والطعام لم ينزل بعد، فسأل أحد السائلين أمامه، قال: الميت هذا بأي شيء مات؟ قال: مات بالجوع. الرجل مات جوعا وهو جاء ليأكل، جاء ليأكل الطعام. هو رجل آخر، ليس أبو هريرة. لا، لا، ليس أبو هريرة. Tawi alhamdulillah. Ɓe inni wonndema wo oo ɗoo sahaabaajo wi'eteeɗo Aba Hurayra, wo gomɗinno ado Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam feƴƴinde bi duuɓi tati. Wo ko ɗon o naati Islam, ko duuɓi tati o wondi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono alaa ɓurɗo hunjaade hadis on hewti mo. O hunji hadisiji nder ko kontete kon, ko anndaa kon guluuji jeeɗiɗi e ko fawi. Duuɓi tati o wondi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe inni ko kanko woni premier hunjagol hadis. Si feƴƴi e makko, ko ba'da Abu Hurayra. أبو هريرة في عبد الله بن عمر. Si feƴƴi e makko, ko hikki ɗon ko Abdullah ibn Umar, hikki ɗon Ummul Mu'minina Aisha, kanjum e Jaabi. Wo ko ɓee ɗoo ɓuri hunjaade, kono premier maɓɓe on ɓurɗo hunjaade on ko oo ɗoo sahaabaajo. O inni wo o ngurndan makko ɗan, o wonno ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ka juulirde, ko ɗon o wonno. On anndi ka nder juulirde Madina, hino woodi ka ɓe wi'ata no Ashaabu Suffa, bi maana yimɓe ɓe maraano ka ñaamoya ɓen. Ɓen ɗon hino waɗanano ton, wayi ko wi'eten ɗoo hannde ko porto ɓen, ko e ɗum ƴetti. Kala ko yi'i ton porto ɓen waɗi ɗoo, no wi'a no waɗi social fii ka yimɓe ñaamoya. Bi maana annde ko Islam ɓe ƴetti. Islam alaa ko maraano ko wi'etee ko social. Ko enen julɓe ɓen hannde sansi ɗum ɗon, ƴetti porto ɓen, ƴetti jikku moƴƴo on, enen ƴettuɗen ibaada on. Masha Allah, sa juuloo e juma, ɓe naanga wakkili. Kono golle moƴƴe ɗen fof ɓeyɗa ƴetti. Donc, jooni non Islam no marnoo ɗum. Ɓen ɗon ka nder julirde ton ɓe wonnoo, ɗum ko on man place ko wonnoo ko hakkunde mimbar on e ka suudu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Donc, ɓe maraano ka ñaama ɓen fof ko ɗon wonayno, yimɓe ɓen addana ɓe ɗon ko ɓe ñaama. Aba Hurayra o inni wo miɗo wonayno ɗon hakke ko o weeleteno, o yanayno faɗɗe hakkunde ɗon, yimɓe ɓen tawa mo faɗɗa ɓe sikka ko feetuɗo. Wo kono hara ko heege. Wo o woniri non haa ñande goo tawi o tampii heege. O inni hannde tigi tigi on, maa mi ndaartu mi heɓay ko okkorammi ko mi ñaama, maa si heɓay ko wi'ammi yo mi yaadu ka makko o ñaama, mi ñaama. Wo ɓe ari ɓe juuli tun nden ñande o woni premier yaltugol ara dari ka dambugal. O ɗaɓɓude hiila. Weelaaɗo ɗon anndi ɓen nayi weelaaɗo si weelaama hara iri no maapi. O dari ka dambugal fii heɓugol tun daarugol wi'o goɗɗo ɓe yaaday. Wo Allah waɗi artiiɗo yaltude on ko Sayyidina Abubakar. O fodde Sayyidina Abubakar, o lanndi mo aaya wo, kono tawi aaya on kanko Aba Hurayra tigi mo hunji mo, kono ko o lanndori mo, ko fii yo Sayyidina Abubakar jaabo, no gasa o wi'a mo kadi awa mahi yaade ka an ñaamoyen. Wo kono Sayyidina Abubakar kañum kadi yi'i e yeeso Aba Hurayra on wonndema ko o lanndori o aaya hinaa fii o annda, mo anndi on no hunji, hunji ɗo hadiseeji gulu jeɗɗi, aaya gooto Qur'aana ɗum ronkintaa mo ɗon e hunjagol. O wo o si fitani mo aaya on, kono o innaali mo ari yaade, wo fii on ɗum, parce que kanko Sayyidina Abubakar tigi o maraa ko ñaamoye ka suudu. O feƴƴi o acci ɗon Aba Hurayra. Wo neeɓi seeɗa, kañum kadi Sayyidina Umar ari. Wo o lanndi Sayyidina Umar, ene, aaya kaariijo ka Qur'aana, ko honɗum wi'ɗaa e on? Sayyidina Umar ndaari yeeso makko ngon, ndaari tawi ko yeeso weelaaɗo ni. O faala wi'ugol, miɗo anndi na aaya on Alla lanndaade, kono hara min tigi kadi goɗɗum ko alaa ka suudu, kono o wolanaali mo. Kan kadi o janngani mo aaya on, ko oya lanndi kon, tawi na aaya mo lanndino Abubakar, mo lanndi Umar. O janngani mo aaya on, o feƴƴi, kono tawi kan kadi goɗɗum ko ñaame alaa. Donc o yaadaali e makko. Sayyidina Abu Hurayra o woniri non, tawi heege ngen tampinii mo, o immii o arti ka juulirde. Wo on tuma tawi alaa ko ñaame, o immii o hooti ka juulirde, o wondiri non haa o miijii wonndema awa jooni, hara no daganii mo awa ka o wujja ko o ñaama. Wo kono e nder ɗum ɗon marsaali, o immii o arti. Wo o addi non qissa neɗɗo gooto, wo ɓee ɗoo non ko yimɓe ɓe Allah subhanahu wa taala yiɗunoo ɓen nii. Ko ɓee ɗoo wi'etee ministre ɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam, wondunooɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko nii alhaali maɓɓe wonoo, ko nii ɓe weelaranoo. O addi non qissa neɗɗo gooto, weelanooɗo haa e mbere balɗe tati o ñaamaali. Wo o immi o yehi jooɗoy ka juulirde haa waqtu fanaa heewi, o inni tigi tigi on ɓay o weelaama hannde mo yeru ɗaɓɓay ko o wujja ko o ñaama. Kono o foti no yaltirnoo, o fotti e furee no rondaa, o inni, "Eey." Awa jooni mi ɗowtu o furee ɗoo, taw no gasa si min iwtii surroygol, ɓay wo ino woodi aada hay ka maɓɓe kamɓe Marok, wo mo sikki hay ka men on aada no woodi defugol, si furee heɓi ka gaa. Illa si iwtaama ka berɗe, ɓe inna way yaare ka berle. Donc berle ɗen fayda no teddinaa jooni ɓuri berɗe ɗen. Woɓɓe si arii ka berle lanndotoo, naa ka berɗe. O wi'i wo donc awa mi ɗowtu o furee, si surraama men artita ka suudu no arma jooni heɓa ko mi ñaama. Woɓɓe yehi ɓe surroy furee o, o arti ka suudu, o jooɗii haa fusu yaali. Woni ɗon haa waktu alansara ñaametee araali. On tuma alansara juula, wo o lanndi goɗɗo goo nder ɗo moggo makko ɗum, inni, "Hay fuy ɗumannaaki ɗo, ko honɗum waɗi ɗo, hay fuy ɗumantinnaaka ɗo, hay fuy defaaka ɗo?" O inni, "Wo, ko honɗum woni sabu o mayɗo ɗo maayi? O ko heege wari o." Donc, a anndi ɓay ko ñaami alaa, ko ɗum waɗi. يقول أبا هريرة: فجاء فمر بي أبا القاسم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنظر في وجهي فعرف حاجتي، فقال لي: "اتبعني يا أبا هر." قال: "فتبعته، فدخلت بيت النبي صلى الله عليه وسلم ومعه نفر من أصحابه"، يعني حوالي 10 من الصحابة. قال: "فدخلنا بيت النبي صلى الله عليه وسلم فوجدنا في بيته نصف كوب لبن". نصف كوب من الحليب. قال النبي صلى الله عليه وسلم لما وجد هذا، طبعا هو صاحب البيت، ولم يحضر هذا النصف الكوب من اللبن، فنادى على أم المؤمنين عائشة، قال: "يا عائشة، من أين لنا هذا؟" فقالت: "أهداه لك فلان الأنصاري". فقال النبي صلى الله عليه وسلم: "رجل ثقة يؤكل طعامه". وهذا من باب التحري، الإنسان يتحرى أن لا يأكل إلا حلالا وأن لا يأكل إلا طيبا. فهذا النبي صلى الله عليه وسلم رغم أنه جائع ومن معه كلهم جائعون، ومع ذلك يتحرى أن لا يأكل إلا الحلال. فلما عرف أن الأنصاري ثقة وطعامه حل، قال: "رجل يؤكل من طعامه". قال أبا هريرة: لما قالها النبي صلى الله عليه وسلم فرحت، فقلت: "الحمد لله، شربة أشربها مع النبي صلى الله عليه وسلم يقام بها صلبي". هذا نصف كوب لبن، وهو الآن أمام نفر، يعني حوالي 11 رجلا، يتمنى أن يشرب معهم شربة يقام بها صلبه، يستطيع أن يقف بها على عاتقه. قال: "وإذ برسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يا أبا هريرة، أنشرب هذا وحدنا؟" قال أبا هريرة: "نعم يا رسول الله، نشربه وحدنا." قال: "لا، ونترك أهل الصفة؟" نادي على أهل الصفة، وأهل الصفة 350 رجل. قال أبا هريرة لما قال: "نادي على أهل الصفة"، وأهل الصفة أضياف الله ورسوله، وقوم جياع، يعني كلهم يموتون جوعا، يعني الرجل منهم ربما يتناول 10 من هذا الكوب. قال: "ولا بد من أمر الله وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم." فذهبت فجئت بأهل الصفة 350 رجلا، فجلسنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبعا أبا هريرة جائع، فماذا فعل؟ فجلس عن يمين رسول الله صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ ليشرب أول القوم، لأن أول من يشرب هو الذي عن يمين رسول الله صلى الله عليه وسلم. فجلس أولهم. قال: "فجلست أول القوم عن يمين النبي صلى الله عليه وسلم، عسى أن أشرب شربة يقام بها صلبي." وإذ برسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: "قم يا أبا هريرة فأنت ساقي القوم." قال: "وساقي القوم آخر من يشرب." Tawi haa jooni arten ka qissa Aba Hurayra, oo sahaabaajo tedduɗo mo Allah subhanahu wa ta'ala teddini, njaatigiijo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wo oo ɗoo no ɓay o tawi Abubakar, o heɓaali ka o ñaama, o heɓaali ko ñaama ka Umar, neeɓaali seeɗa, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kañum kadi yalti. Bi maanaa o lanndori Nelaaɗo kañum kadi sifa no o lanndornoo ɓee ɗaa. Enen Nelaaɗo aaya kaariijo, ko honɗum wi'ɗon e on? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ndaari ka yeeso Aba Hurayra, tawi naa aaya on faalaa lanndaade. O anndi ko ɓee ɗaa anndi kon, o inni wo, o anndi wonndema ko heege wondi Aba Hurayra. O inni Aba Hurayra. O inni naam, wo ar ma yaade ka suudu an. Ɓe immi, o ƴetti kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e Aba Hurayra, ɓe yaadi ka suudu. Ɓe hewtoyi tawi yoga e yimɓe kadi seeɗaaɓe no habbinoo Nelaaɗo ka suudu. Sabu an yimɓe toujours hayno ka suudu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ara ɓe lanndagol lannde. Ɓe hewti, tawi kañum kadi ɓay Nelaaɗo hewti, tawi feccere taasi hun ɓiraaɗan no ka suudu. Ɓe accaano ɗum ɗon, parce que fus ɓe accaano ka suudu, ɓe yaltay hay fus alaa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe neene Aisha fillike wondema ɓe wuurayno lebbi tati, wo ɓe wuuraano sena ɓaleeji ɗin ɗiɗi. Ɓe lanndi ko honɗum woni ɓaleeji ɗin ɗiɗi, wo ko tamaro e ndiyan, ko ɗum pet ɓe wuurno. Enen hannde frigidaire on ko piiji jeel, façon ji jeel woni nder ton, wi'aano hay fus alaa. Kamɓe ɗum ɗo ɓe wuurno, njaatigi Allah dey, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O wi'i wo ɓay o accaano kon ɗuma on, ɓira on ton feccere taasi on, ɓira o noddi sonnaajo, Nelaaɗo noddi sonnaajo mum, o neene Aisha, o inni Aisha, ko honno ɗan ɓiraaɗan heɓori? Wo ɗum ɗo holli wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino yiɗuno anndugol ko ñaamata kon, parce que julɗo fof yo wonta harri, yo wonu rerɗo ñaamgol ko dagi. On tuma wo neene Aisha maaki ko kaariijo ansaariyankeejo, ko on neldi on ɗan ɓiraaɗan. Ansaariyanke sabu ko yimɓe Madina ɓe, ɓe wowlinde maɓɓe nden. O wi'i wo ko on neldi on ɗam ɓiraɗam. On tuma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki on ko aden hoolaaɗo, ñaamete makko hino dagi. Donc, on anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hino anndi mo, no yiɗi mo kadi. Ɓe inni ñaamete makko no dagi, ɓe inni gasi. Jooni non Aba Hurayra e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonti ka nder suudu, tawti ɓe yimɓe ɗo seeɗa. Aba Hurayra no weelanoo heege nde balɗe tati. Jooni non Aba Hurayra e Nelaaɗo on, Nelaaɗo maaki, "Jooni non Aba Hurayra, en heɓii ɗo ɓiraaɗan, ko honno en yara enen ɗo tun? Ka en okkoray woɓɓe ko?" Inni, "He, Nelaaɗo, ɗun ɗo ko berme, yaren ɗun ɗo." Jooni non yogaaɓe no ka nder suudu ton, ɗun ɗon kadi yo naa, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Naa ɗun waɗeten." Jooni, hoɓɓe Alla ɓen e hoɓɓe an ɓen, ɗun ko wonɓe ɓen ka Ashaabu Suffa, ɓee ɓe wi'en wonooɓe ka nder juulirde. Ɓen ko hoɓɓe Alla e Nelaaɗo on. O inni, "Wo yo noddoyaa ɓe fow kadi ɓe ara." Ɓen ɗon non ko ɓe 350 personnes, 350. Wo yo noddaa ɓe. Abaa Hurayra ko wi'unoo, feccere taasi on de, ko sikkunoo kanko e ɓee ɗoo jooni, yonay joom ko tawi 350 kan noddoyte. Wo inni, "Kono gasi, ko Nelaaɗo on maaki." O yehi o noddoyi ɓe fow ɓe ari. Ɓe jooɗii. Wo no hewtinoo kadi o jooɗii ka senngo ñaamo Nelaaɗo ɗoo. Parce que ɓe inni wo si ɗa okkorde yimɓe, si ɗa ñamminde ɓe, ko wonɗo ka ñaamo on o attataa jonneede. Wano Ustaas en jooɗori ɗoo ni. Donc, fulli fellitugol wonde ma, aray ko kanko attete jonneede. O inni, donc, si mi jonnaama ɗoo, mi yara kisal lanna. Aray heɓa no mi darora. Kono tawi hinaa ɗum woni hadafu Nelaaɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki non kadi Abaa Hurayra, min na ɗo Ustaas Alla reyna wa yimɓe jam yarno jama on kadi. On woni yarnugo, yarnooɓe jama on. Jooni non yarnoowo jama on ko kanko sakkitoto yarde. Na ya yaru yaha yarna jama on. On tuma ne, Abaa Hurayra o immi. يقول أبا هريرة: فقال النبي صلى الله عليه وسلم: "أنت ساقي القوم يا أبا هريرة." أنا الآن أعطيك تصور رجل، أبا هريرة لم يأكل ثلاثة أيام، لم يضع في بطنه شيئا، وهو ساقي القوم، يعني هو من سيأخذ الكوب ويشرب الناس. فتصور إنسان لم يأكل ثلاثة أيام وهو الذي سيعطي الكوب لـ350 رجلا من أهل الصفة و10 من الصحابة. فكان يأخذ الكوب حتى يبقي لنفسه شيئا، فبمجرد أن يصل الحليب إلى شفة يأخذ، فرأى منه النبي صلى الله عليه وسلم هذا، فقال: "قف يا أبا هريرة، أعط القوم يشربون وحدهم." طبعا أبا هريرة كل واحد هيشرب، يعني سيشرب وحده، لا يبقي لأبي هريرة شيئا. فذهب أبو هريرة فجلس عن يسار النبي صلى الله عليه وسلم، فبدأ القوم يشربون، وبدأ هذا الكوب من يد إلى يد، من يد إلى يد، فلما شرب كل الناس ولم يبق إلا النبي صلى الله عليه وسلم وأبا هريرة. طبعا أبا هريرة ما كان يظن أنه بقي حليب في هذا الكوب، فقام ليمشي مع أهل الصفة، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: "إلى أين يا أبا هريرة؟" قال: "أرحل إلى المسجد." هل تظن أنه قد بقي يعني شيء من؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: "اقعد، فلم يبق إلا أنا وأنت يا أبا هر." وهنا قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمة "اقعد"، وهي الدليل الوحيد عندنا في السنة أنه لا يجوز أن تشرب واقفا، ولكن أن تشرب قاعدا، لأن عندنا في اللغة كلمة قعد وكلمة جلس، الهيئة واحدة، لكن نقول قعد بمعنى كان واقفا فقعد، لقول الله تعالى: "الذين يذكرون الله قياما وقعودا". ولهذا أبا هريرة كان واقفا فقال له: "اقعد". فهنا دل على أنه لا يجوز أن تشرب واقفا، أما قاعدا فلا حرج. وهناك حديثين ذكر عن ابن عباس أنه يجوز أن تشرب، وإن كان واقفا، شرب من شن معلق، وشرب النبي صلى الله عليه وسلم من ماء زمزم أيضا واقفا، لكن هذه كانت لعلة، والأرجح والله أعلم أن تشرب قاعدا، أولى لك أن تشرب واقفا. أما جلس فهذا إذا كان متكئا فجلس، نقول: "فلان جلس"، بمعنى الهيئة التي قبلها كان متكئا. قال: فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: "اقعد يا أبا هر"، فقعد أبا هريرة. قال: فناولني الكوب، وقال: "اشرب". فلما رأيت الكوب والله كما كان أول مرة لم ينقص منه شيئا. أبا هريرة اندهش، قال: فشربت، شربت حتى شبعت، وتركت شيئا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فأعطيته الكوب، فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم: "زد يا أبا هر"، وكأن النبي صلى الله عليه وسلم أراد أن يؤدبه، "زد يا أبا هر". قال: فناولني الكوب مرة أخرى فأخذته، فإذ هو لم ينقص منه شيئا. قال: فشربت حتى ارتويت، ثم ناولت الكوب النبي صلى الله عليه وسلم فقال: "زد يا أبا هر". قال: فناولته مرة أخرى فشربت حتى كاد بطن أبو هريرة أن ينفجر. قال: فأعطيت الكوب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: "زد يا أبا هر". قلت: "لا يا رسول الله". يعني شرب حتى أصبح كاد أن ينفجر قلبه. قال: وإذ بي أرى الكوب والله ما نقص منه شيئا، فشرب النبي صلى الله عليه وسلم الفضل. Awa, musidɓe julɓe, haray tinen ɗo ko wiyetee ko mu'jiza ko Allah subhanahu wa ta'ala okki Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ɗo no jeyaa e mu'jizaaji ko Allah okki Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Jooni non, wo Aba Hurayra, o wiyaama ko kanko yarnata, o fokkiti yarnugol yimɓe ɓen. Jooni non, o anndi ko taasi ko wonde wiide ɗo, naa sifaa ko glace koppe ko jogiɗen ɗo, taasi hara aɗa renti ko nder ton ko. Kamɓe on tuma hari ɗum alaa. Si wiyaama taasi no waawi ko, ɗon anndi ɗen waawi mari ko waawi ñeddu koy ka men. Kurum. Ɗon a yi'ataa ko nder ton ko, sinaa wonɗo yarde o. O fokkiti jooni non, Nelaaɗo maaki ko kanko yarnata yimɓe ɓen e hoore nde heege ngo fokkiti ɗo, fof fokkita jooni na ustaas en ɗo, no ɓe fuɗɗori maɗɗagol o yilta. Wi'a to lammi hene. Fokkiti na o ɗa kadi o yilta. Nelaaɗo yi'i ɗum ɗo, ɓe maaki o accir ɗum. Jooni jonnu ɓe mo kala yarana hoore mum. O jonni taasiiji ɗi. Kanko kadi ni taƴaa ɗo, yimɓe wato jooɗori ka nano jooni, ka nano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O jonni mo kala yari, mo kala yari. Junngo kala, ɓe wonɓe nder ton fof, 350 personnes, tawti 11 wonnooɓe nder ton ɓen. Woni jam. Hein? 361. 60. 371. Voilà. Si haɗi 11 no nder ton, 350 arti. Jooni no ɓee ɗo fof gooto, voilà. Jooni no 361. Ça va. Jooni no ɓee ɗo fof gooto kala yari, gooto kala alaa mo taasiŋ kun hewtaali yari haa ɗon ɗiti. On tuma ɓe artiri taasiŋ kun, ɓe jonniti Nelaaɗo. Sa en oya Aba Hurayra, kanko pour makko lanni, fus lutta ton. Ɓe ashabu suffa on iwnooɓe ɓen ka suffa to, fokkiti hootugol, kanka ɗo immi o jokki ɓe, ɓe fof ɓe yaadu. Nelaaɗo maaki, "Ko on to on ɗa yewti?" O inni, "Nelaaɗo, mi hooti." O hooti on ɗum, afe lanni, awa ko ɗum o sikki. Nelaaɗo maaki, "O arta." O ari, himo darii yeeso Nelaaɗo, sallallaahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo, sallallaahu alayhi wa sallam, maakani mo, "Jooɗo." Wo non jooni faamen oo konngol "jooɗo" ɗoo, hiɗen ƴetta ɗoo wonndema e needi, wonndema jaka neɗɗo si mo yarde, himo duwaa jooɗaade. Ko ɗun woni needi julɗo. Si hiɗa yarde, ko yo a jooɗo. Wo si wonaa tun wonii hadiiseeji ɗiɗi fillaaɗi e Nelaaɗo, sallallaahu alayhi wa sallam, ɲannde goo ɓe yarii Zamzam, hiɓe darii. Eɓe yari façon nokku goo kaɲun kadi ɓe dari, wo kono ɗun ɗon ko ella wonnoo sabu ɓe dari, naa wonnde ko holli ɗun ɗon hino jicci ɗun ɗan. Hadiis ɓurɗo jiccude on, neɗɗo si o yaray e si o ɲaamay fow ko yo jooɗo. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki ɗon yo jooɗo. Ɓe wi'i, "Wo jooni no yimɓe ɓen fow yari, lutti enen ɗiɗo. En ɗiɗo kadi ko mbattotoo yarde?" Tawa Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ene anndi ko aɗen tedduɗo, ɓe jonni mo, ɓe inni Abaa Hurayra yaru. Wo waɗi nii taasiŋ kon, kanko pour makko lanniino hay fus luttaa ton. O tawi ko yimɓe ɓe yari ɗoo kon fow, ko façon no jonnirnoo ɓe non haa hannde ko ɗun lutti nder ton. O yari. O yari haa ɗon ɗo fuɗɗii ɗo ka o gaynanoo ɗon, tuma o jonniti Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki mo yaru. Ɓeydu. Wo mi jaɓi, mi yari. Mi yari haa mi haari. Wo mi jonniti Nelaaɗo, Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki yaru. Wayi wasi jooni ɓe ne'ay mo woni hollugol mo awa taa reero ɗun fii yeeso, watta njila ko mi o maa nelde. Mi maana ko ɗun ɓe faandi e yewtere nden, kono ɓe wowlaali ɗun ɗoo. Kono wayi wasi kono non tuma ɓeyni ɓeydu kadi. Wo o yari haa, wo mi yari haa mi ɗon, taa hewti ka tigi tigi on ka hattanta goɗɗo ɗon ɗon ɗo tugo. Wo mi jonniti Nelaaɗo ɲeddu ngu, Nelaaɗo maaki yaru kadi. Wo o yari haa hannde kadi tawi hewti fayda ka renndo feccoto, on tuma o jonniti Nelaaɗo, Nelaaɗo maaki ɓe ɗon no o way hawri. O acciri ni. On tuma o ƴetti ɲeddu ngu, o jonniti Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam. Tawi kanko Abaa Hurayra o ndaari, o tawi feccere ko o jonnunoo kon, ko o jonnanoo kon ka debi, o jonni ɓe, o yara haa hannde wi'aa tan ɗon ko non fotata. O ƴetti taasiŋ kon, o jonniti Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam. طبعا هذا حاله. عجب. ناس بنوا مجدا للإسلام وبنوا أمة للإسلام، فتحوا البلدان وأوصلوا الإسلام إلى مشارق الأرض ومغاربها، ما ضرهم الجوع أبدا، أبدا. ما كان العائق أمامهم في الدعوة لله عز وجل جوعهم. يقول أيضا رحمه الله تعالى أبا هريرة: "رأيت يوما أبا بكر"، وسنرجع إلى الحديث الأول الذي ذكرته لأنه فيه تتمة. قال: "رأيت يوما أبا بكر يمشي بخطوات سريعة إلى بيت عمر، فما إن قرب بيت عمر بن الخطاب وإذ عمر قادم، قال له أبا بكر: 'ابق في بيتك يا عمر، فأنا الذي آتي لزيارتك.'" فقال له عمر، قال: "والله"، يقول لأبي بكر: "أصابني شيئا من الجوع، فقلت: 'عسى أن أجد شيئا عند أبا بكر فقصدتك.'" فقال له أبو بكر: "تبا والله ما أخرجني إلا الجوع، وقلت: 'عسى أن أجد عندك شيئا آكله معك.'" قال: "فجلسنا إلى قارعة الطريق، وإذ برسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي بخطوات سريعة، فقال: 'يا أبا بكر، مررت عليك في بيتك، فقيل لي: 'ذهب إلى عمر.' فقلت: 'لعلك أنت وعمر قد اجتمعتما على طعام، فجئت لعساي أن أشارككما فيه، آكل معكما.'" فتبسم عمر، قال: "اجلس يا رسول الله، والله ما أجلسنا في قارعة الطريق إلا الجوع." وإذ بعبد الله بن مسعود قادم. طبعا تعرفون عبد الله بن مسعود. عبد الله بن مسعود هذا الجبل الذي كان حكيما من حكماء، الذي سمي بالغلام المعلم. هذا الرجل كان طوله بقدر الجالس، يعني كان رجل قصير القامة، وأنت الآن جالس، إذا وقف أمامك عبد الله بن مسعود يأتي على قامتك أنت، قصير، لكن الإيمان في قلوبهم كالجبال. يقول: "فجاء عبد الله بن مسعود وكان رجلا خفيفا ظريفا إذا أرسلناه أسرع." عمر يرى جوعه وجوع أبي بكر ورسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: "يا ابن مسعود، اذهب إلى بيت عثمان فانظر إذا وجدته"، طبعا عثمان من الأثرياء وعنده طعام وشراب، قال: "فقط اطرق الباب، إذا وجدت عثمان لا تخبره بشيء، ائت بسرعة فأخبرنا، نأتي بيت عثمان رضي الله عنه وأرضاه نأكل عنده." فذهب يجري عبد الله بن مسعود ثم رجع بسرعة، قال: "لم أجده." فبدأ الغضب على وجه عمر، قال: "اذهب إلى بيت الزبير بن العوام." فانطلق يجري ثم رجع، قال: "لم أجده." قال: "اذهب إلى طلحة بن عبيد الله." ذهب يجري ثم رجع، لم أجده. فقال له عمر: "اجلس، والله لو أرسلناك إلى بحر لجف." البحر لو أرسلناك قلنا: "جب منه ماء"، لقلت: "ما ليس فيه ماء، نشف." Tawi ɓe inni wo haray ɓee ɗoo, siɓɓe ɓee ɗoo sahaabaaɓe siforɓe nii e ngee ɗoo heege. Wo ɓe haɗaali ɓe ɓanti dawla islaamiya, haɗaali ɓe uddutude leyɗeele ka tawayno Islaamu hewtaali, fii heege haɗaali ɓe ɗum ɗoo fof waɗa. Jeelu, enen hannde haaruɗen, honto ɓe nodduɗen ɓe, honto ko uddutuɗen ko, honto juulirɗe ɗe mahuɗen ɗe. Wo ɓee ɗoo ɗiɗo piiji fof waɗde, haɗaali ɓe ɗum ɗoo waɗde. O wi'i wo o yiltito e hadis makko arano, e ka Seydina Abubakar kadi, ñande goo kan kadi, o yalti, tawi ko yaltini mo ka suudu makko ko heege, o weelaama. O inni mo yewde ko Sayyidina Umar. No wonno ko ɓee ɗoo jeyaa, wi'eteeɓe Khulafa Rashidin, ɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam weltiniri aljanna, hari maayaali, hari ɓe wuuri. O inni onon ɗoo ko yimɓe aljanna. O fokkiti ka Sayyidina Umar, yowgol ɗaɓɓoygol ko ñaama, omo weela. Ko a hewtata ka Sayyidina Umar ɗon, o fotti Sayyidina Umar on no yaltude ka mun, no yaltude. O inni wo, "Hey, habbo, ka maa mi fokkiti." Sayyidina Umar inni wo, "O woye, min kadi miɗo fokkutunoo ka maa. Wo non min alaa yaltinaali lan ka an sonaa heege, miɗo fokkiti ka maa, ndaarugol si ɗa mari ko mi ñaama, ñaame, hirtoɗen ton." Tuma Sayyidina Abubakar inni, "A, min kadi ko ɗum wonnoo lan naɓude." Ɓe jilti, ɓe jooɗi ka ɗate tele, ka hakkunde laawol ɗon. Ɓe inni, "Awa jooni jooɗoɗen ɗon." Ɓe jooɗi ɗon, hiɓe miiji, hiɓe yewta fii affaire heege, neeɓaali Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kañum kadi yalti, tawi ɓe ɗon. Tawi Nelaaɗo ari ka Sayyidina Abubakar, lanndi fii makko, ɓe inni Sayyidina Abubakar yalti. Ɓe inni wo honto o yehi, ɓe inni wo o yehi ka Sayyidina Umaru, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam welti, ɓe inni, "A, no gasa jooni mi tawoyay Abubakar e Umaru, hino ɓanni hiraande, mi yewu men hirtoo ɗon." Ɓe ari ɓe tawi ɓen ka ɗate tele ɓe jooɗi, ɓe inni, "Ko honɗum joɗɗin on ɗoo onon ɗiɗo?" Ɓe inni wo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jooɗii. Sayyidina Umar wi'i yo ɓe jooɗo, ɓe jooɗi. Wo menen ɗoo joɗɗinaali men sonaa heege. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Min kadi mi woondiri on e mo Alla, mo wonki an woni e juuɗe mum, yaltinaali lan sonaa heege. Miɗo fokkutunoo ka mooɗon." Wo ɓe woni ɗon kamɓe tato. Neeɓaali seeɗa, oo ɗoo sahaabaajo tedduɗo, fanɗuɗo e darnde, kono wo iimaan on ko pelle, ko fello ka makko, no inni Abdullah ibn Mas'ud. Wo darnde makko nden e jooɗi ɗon no fota, bi maanaa ko aaden daɓɓo pot. On ari ɗon, Sayyidina Umar inni wo, "Hey, ari mi nele." O inni wo yaha yewu ka Sayyidina Usman. O anndi Sayyidina Usman kadi ko jeyaaɗo kanko ni nayaɓo e lontiiɓe ɓen. On kañum ko marnooɗo kaalisi, ko patronjo. O inni no gasa on en luttoyta ton ko ñaame. Yehi ndaarana men si omo ton. Si omo ton ko yaa konko tun anndaa si omo ton. Naa yaa wowla e fus, araa yeɗɗaa men. Donc wo non ko o yaawi fii kon no raɓɓiɗi non ko non o yaawiri fii. O dogi heña heña o yehi o konkoyi Sayyidina Usman. Ɓe inni o alaa ton. O arti o inni wo o alaa ton. O inni awa yewu ka Zubair ibn al-Awwam. O yehi ka on kañum kadi, o konkoyi, heña, heña, ko hiñƴetee ko o hewti, o inni wo on ton kadi, wo on kadi o tawaali mo ton. Ɓe inni o yehu ka kaariijo kañum kadi, e inɗe ɓe o konti ɗoo ɓen. O yehi ka on kañum kadi, o lutti mo. O ari tun tawi Sayyidina Umar moni ko nehe jooɗii jooɗo. O inni wo an hay mo neliima e maayo, sa yehi a taway mo ɓeeɓi. Hay mo neliima e maayo a taway mo ɓeeɓi, donc jooɗo ɗoo. On tuma o jooɗii. أعود إلى أول الحديث. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لما قال له عمر: "الجوع يا رسول الله"، قال له: "وأنا كذلك أصابني بعض الشيء منه". فقال لهم: "هيا بنا إلى بيت الهيثم بن التيهان". وكان أبو الهيثم بن التيهان رجل كثيف الشجر كثير المال والغنم. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم ومعه أبو بكر وعمر، طبعًا أبو هريرة يتبعهم. قال: "فدخلنا على بستان أبي الهيثم بن التيهان، فطرق النبي صلى الله عليه وسلم داره فخرجت زوجته. قال: 'أين أبو الهيثم بن التيهان؟' قالت: 'ذهب ليستعذب لنا الماء.'" يعني المعنى يأتي بماء عذب. ثم وإذ بنا نرى أبا الهيثم قادم، فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم عرف أنه ما جاء به إلا الجوع، فأقبل يجري أبو الهيثم بن التيهان وهو يحمل قربة فيها ماء، فعانق النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول: "فداك أبي وأمي يا رسول الله، فداك أبي وأمي يا رسول الله." قال: "فأجلسنا تحت ظل شجرة، ثم جاءنا بماء عذب، ثم أخذ قنوا"، والقنو هو شيء من الثمر، هو العنقود كله من الثمر، "فوضعه بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، ظل وماء عذب وقنو من التمر". طبعًا القنو فيه البلح وفيه الرطب، يعني التمر الذي وصل والتمر الذي لم يصل بعد. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: "يا أبا الهيثم بن التيهان، هل اخترت لنا من الرطب؟" طبعًا لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحب الرطب ولا يحب البلح. فقال له: "لو أنك اخترت لنا من الرطب فقط يا أبا الهيثم بن التيهان." فقال له: "أردتك أن تختار يا رسول الله." طبعًا لماذا قال أبو الهيثم هذا الكلام؟ أبو بكر كان أحب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأيضا أحب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر، فكان أبو بكر يعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم يحب الرطب، ولهذا كان إذا وضع التمر بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يترك الرطب لرسول الله صلى الله عليه وسلم ويأكل هو البلح، حتى أصبح أبا بكر يحب البلح والنبي صلى الله عليه وسلم يحب الرطب. فبدأ كل منهم يأكل. طبعا ثلاث أيام لم يأكل لا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أبا بكر ولا عمر. تصور أمامهم قنو كبير من التمر، فبدأوا يأكلوه. عمر رضي الله عنه وأرضاه بعد مدة وهو يأكل التفت فأرى أمامه النواة، يعني علف بتاع التمر، جبل من النواة من شدة ما يأكل، فمن شدة حيائه بدأ يرمي النواة إلى أبي بكر. هذا حديث خاص ذكره ابن حبان في رواية. فبدأ يرمي النواة إلى أبي بكر. أبي بكر فجأة التفت أمامه فرأى أمامه، يعني، جبل من النواة. نظر إلى عمر لم يجد إلا 10 نواة أو قل من ذلك، شيئا قليلا. فمن شدة حيائه بدأ هو الآخر يرمي بعض النواة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني، نقص من النواة التي عنده. فأكلوا القنو كله. النبي صلى الله عليه وسلم لما أكلوا القنو نظر إلى عمر فلم يجد إلا شيء من الحبات من النوى. في أمام أبي بكر نفس الشيء، وأمامه، يعني، كل نواة عمر وأبي بكر. فبدأ يبتسم النبي صلى الله عليه وسلم، فقال له عمر، قال: لا، قال: أشبعك الله يا رسول الله وأضحك سنك. لا تعجب يا رسول الله، كنت جائعا فأكلت. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أنا والله لا أعجب مما أكلت، أعجب منك أنت يا عمر وأنت يا أبو بكر، كنتم تأكلون التمر بنواته من شدة الجوع. Tayyib. Haray fay kadi arten kadi ka ɓe woni ɗon. Jooni non kamɓe tato ɓe woni ɗo, Nelaaɗo, Sayyidina Abubakar, e Sayyidina Umar. Ɓe tato non ɓe weela. Ɓe inni jooni a mahi ka oɗo sahaabaajo, ismul sahabi? Abul Haytham. Abul Haytham, ɓe inni o jooni mahi ka oɗo, parce que ɓe anndi on ko aaden patron, jooni o mari jardin. Ɓe immi ɓe yehi ka on, ɓe hewti ka jardin makko, ɓe tawi sonnaaji makko on, ɓe lanndi, ɓe inni honto Abul Haytham, o inni ay mo yehi ƴoganagol men ndiyam. Jooni non wone, abde mo arde. Ɓe weeri ɗon, ɓay Abul Haytham ari no yondii ndiyan ɗam, haynike Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka dambugal makko, o hittini, o welti, o inni wo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mi sottirii ma yummaange ɓen. Safi e riwaayaji ko ɓe inni, wo kanko tigi o inni, wo hannde si aduna Allah fof no mari hoɓɓe, haray ko kanko ɓuri marde hoɓɓe. Tawno ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e Abu Bakr e Umar woni hoɓɓe makko ɓen, kanko haray ɓuri, kanko ɓuri marde hoɓɓe tedduɓe hannde. O wi'i, jooni non, o ari o werni ɓe e ley leggal non. O yehi o addoyi ndiyan, ɗan o ƴoogoyi ɗan ndiyan welɗan kadi, o addi o jonni ɓe, ɓe yari. Neeɓaa seeɗa, o yehi o tettoyi dukkal tamaro no ngal woniri non kadi, o addi o wallinani ɓe. Tawi wo on tuma kanko Abul Haytam, ɓay o wallini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, tawi ko ɓuri yiɗude e tamaro on ko ɓennduɗe ɗen, ɓen tawi ɓe inna ɗe rutab, wano yewɓe Saudi non tentini ka suuma e, hiɓe yi'a ɗen, ɗen ada ɓe a fayda, ɗe wata arde ga, parce que sina a waɗe congélateur, ɗe wata ñeeɓude. Ko ɗe wi'ete rutab, ɓennduɗe ɗen. Goɗɗe goo non ton ko kecce seeɗa. Jooni non, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni wo Abal Haytam, hanno ya addana min hara ko rutab on tun. On tun Abul Haytam inni wo ko mi tettiroy dukkal ngal mi addi sabu an ko ya suɓan hoore ma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Parce que ɓe inni wo hakke ɓe sahabaaɓe ko ɓe yiɗirno, gooto kala no anndi ko ya faala fayda. Parce que Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e Sayyidina Abubakar si ɓe yaadino nokku goo, si ɓe waɗananooma tamaro, dukkal ngal no addira non, Abubakar no anndi Nelaaɗo ko ɓuri yiɗde ko rutab on. Kanko o ƴettayno rutab on, o tetta o waɗana yeeso Nelaaɗo, kanko o ƴetta mbuyne ɗen, ko wi'eten ko mbuyne ɗen, o ñaama ɗen non. Haa tawi jooni fayda kanko ɗum ɗon ɓuri mo welde, ɓuri ɓennduɗe ɗen. Donc, ɓe woni e nafragol non. Neeɓaali seeɗa, Sayyidina Umar kan kadi fuɗɗi tettugol. Kono jooni kamɓe ɓay ɓe anndi Nelaaɗo ko rutab on ɓuri yiɗde, ɓennduɗe ɗen, kamɓe ɓe ñaama kecce ɗen. Wo ɓe ñaami, ɓe ñaami, haa Sayyidina Umar ndaari yeeso mum, tawi, ha, ɗuma o e tamaro on kunndinje tamaro ɗen ɗuuɗii moƴƴa, woni fello fayda yeeso makko. Bi maana o ndaari o tawi, he, aɗa wiya, "Ina jooni ko min ɓuri ñaamude nani." On tuma o watti ƴettugol ɗuma hoy siido e koye seeɗa, o bugora ni yeeso Sayyidina Abubakar. Fii wata ɓe ƴunnu o ñaami buy. Sayyidina Abubakar anndaali. Sayyidina Abubakar kañum kadi no hittini no nafoo tun, waɗoyi ni kañum kadi tawi yeeso mum woni no fello. O ndaari yeeso Umar o tawi ko siido e gokko ini won ton, goɗɗo e tamaro ɓe ko gokko ini won ton, kanko yeeso makko no ɗuuɗi. Kanko kadi o watti ƴettude ni bugora yeeso Nelaaɗo seeɗa. Donc, e bugori koye non o bugi yeeso Nelaaɗo. Haa on tuma ɓayi woni ɓe nafike haa neeɓi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗoyi ni yeeso mum. Ndaari yeeso ɓe ɗa tawi ɗuma o e koye alaa ton. Tawi yeeso maɓɓe kamɓe ɗuma no heewi ga. Kunndinje tamaro ɗen no ɗuuɗi ton. Wo ɓe jali haa ɗe ñiiƴe maɓɓe ɗoo yaltiti. Sayyidina Umar inni Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, yo Allah subhaanahu wa ta'aalaa on jaline, wano waɗɗaa men jaliri ɗoo ni, sabu Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, ndaaro ɓe tun jali, ɓe jali, kamɓe kadi, ɓe ɗin non ɓe jali, puisque mo kala no anndi ko waɗi kon. On tuma ɓe inni wo yo Allah jalinire ni. Tun Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, wo min hinaa ko tamaro nuuɗi yeeso an kon, ngo e jirɓi lan. Ko tawde min tamaro, mi wakkilike, mi ñaami, kono min mi accuno kunndinje ɗen. Onon non o ñaamude tamaro e kunndin on fof o ndin. شوف سبحان الله، الآن هؤلاء الناس في أي مجال كان، تحدثت عن الإيمان كانوا مؤمنين، تحدثت عن المجد كانوا أصحاب مجد، كل شيء. رغم أن الدنيا، هذا نبي وأفضل الأنبياء على الإطلاق، ومع ذلك انظر كيف عاش حياته كلها يموت جوعا. روى ابن عباس، وبها أختم كلامي ثم أترك المجال إلى أسئلتكم، النبي صلى الله عليه وسلم لما أكل عند أبي الهيثم بن التيهان ماذا قال؟ قال: والذي نفس محمد بيده، إن هذا لمن النعيم الذي تسألون عنه يوم القيامة. عندك ظل شجرة ولم تستظل بها إلا أنت ولم تشارك فيها غيرك، ستسأل عن هذا الظل يوم القيامة. عندك ماء بارد تشربه أنت ولا تطعم منه جارك أو غيرك، لتسألن عنه يوم القيامة. عندك طعام وشراب تأكل وتشرب أنت وعيالك، لكن لا تفكر في غيرك، والله لتسألن عنه يوم القيامة. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم احشرني مع الفقراء. كان يتمنى أن يحشر يوم القيامة وهو النبي صلوات الله وسلامه، أن يحشر مع الفقراء، لأنه كان يعلم أن كثرة المال، أحبتي في الله، من لم يؤدي حقها مصيبة يوم القيامة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول، ابن عباس، وفي رواية عن حذيفة بن اليمان، قال: "كان متكئا على الكعبة فسمعته يقول: هم الأخسرون ورب الكعبة، هم الأخسرون ورب الكعبة، هم الأخسرون ورب الكعبة." فجاء يجري يقول: "من هم يا رسول الله؟ من هم يا رسول الله؟" قال: "أصحاب الأموال، أصحاب من لهم أموال، إلا من قال به هكذا وهكذا عن يمينه وعن شماله ومن أمامه ومن خلفه، إلا من تصدق لله عز وجل." هذا هو الناجي. فوالله أحبتي في الله، إذا كان الفقر عاشه النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة ليس عيبا فينا، لكن العيب فينا هو أن الغنى أنسانا ذكر الله عز وجل، وأنسانا حق الفقير، وأنسانا حق المسكين، حتى أصبحنا نرى وكأن الناس كلهم مثلنا سواء. فهذا النبي صلى الله عليه وسلم يريدك أن تعيش في رمضان هذا الحال من الجوع ومن العطش الذي أنت لربما لا تحس به إلا في شهر رمضان، وغيرك لربما يذوق مرارة العيش السنة كلها. أختم كلامي كعادتي بنكتة، ثم أترك المجال للسؤال. رجل ظل العمر كله يجمع المال ليحج. طبعًا هذا ذكر هذا الإمام الجوزي البغدادي في كتابه الطرائف. فطبعًا جمع العمر كله 13 درهما. طبعًا 13، يعني، أورو في السابق كان لها قيمة عالية جدًا. هذا الرجل جمع الدهر كله 13 درهما، ثم انطلق إلى الحج. في طريقه طبعًا ركب سفينة ليقطع البحر الأحمر إلى أرض مكة. طبعًا آنذاك كان الناس يركب في السفينة الحيوانات، القرد والبقر والغنم، كل شيء يركب. وكان من الراكبين قرد، رجل كان جايب معه مجموعة من القردة، فركبوا السفينة. فقرد رأى هذا الرجل الحاج وفي يده تلك الصرة، يعني كل مرة يفرغها في حجره يحسب يعدها، كل مرة 13 درهم، فسرق منه الصرة. فصعد القرد إلى أعلى السفينة، فماذا فعل؟ يأخذ درهما يلقيه في البحر، والدرهم الآخر يلقيه للسيد، لصاحب المال. وهكذا انتهى الأمر، فوجد الرجل في حجره 6 دراهم، و7 دراهم ألقاها القرد في البحر، فجلس يبكي. فمر عليه عبد الله بن المبارك فقال له: "ما بك يا هذا؟ أتبكي وأنت تأتي بيت الله عز وجل؟" قال: لا أبكي من أنني لاجئ إلى بيت الله، أبكي من هذا القرد اللعين. أخذ مني صرة جمعت الدهر كلها فيها 13 درهما، فألقى في البحر 7 دراهم ولم يعطني منها إلا 6 دراهم. فقال له عبد الله بن مبارك، قال: بالله عليك، ما كانت صنعتك؟ قال: كنت لبانا أبيع اللبن. قال له: أقسمت عليك بالذي تلجأ إليه، الذي تريد أن تحج بيته، أكنت تخلط الماء مع الحليب وأنت تمخض اللبن؟ قال: نعم. قال: إذا ما كان ربحا من ماء ذهب إلى الماء، وما كان ربحا من خالص حليبك فهو في حجرك. بمعنى أن القرد ما ظلمه. ولهذا المال، الصدقة هي تطهر مالك. كلما أعطيت، أنت في الحقيقة تطهر المال الذي عندك، لأن أحيانا قد يدخل في مالك مال حرام من حيث لا تدري، ولهذا الصدقة مطهرة لمال ابن آدم. أحبتي في الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم جميع المسلمين، والحمد لله رب العالمين. Ni wo ɓe timminana nde ɗo yewtere, ɓe accan tuma si ɗen mari landude landoɗen, haray nde yewtere nde yewtuɗen ɓaawo ɗo fow waɗuɗen, sikkuɗen ko jaleeɗe, haray no kerdi kono ko seeɗa. Sabu haray ko woni ko aajuba mun ɗon ɓuri sattude. Wo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaabaaɓe muɗum ɓen wuuri e ɗan ɗo ngurndan, ngurndan heege, kono ɓe ɓanti dawla islamiya haa tawata hannde gooto fow hino sori e ley on raaya ɗon. Wo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam innani Abubakar e Umar e Usman, ɓe ɓe jooɗon, e Umar, Abubakar e Umar, ɓe inni wo on yi'i ɗowdi ngal leggal ngal jooɗɗon e mum. Wo hi, wo nani Allah subhanahu wa ta'ala no inni e Qur'aana, "Wala tus'aluna yawma idhin anin na'im." On lannditoyto fii neemaaji ɗi neeminano ɗon ɗin. O inni hi, wo ko ɗum ɗon no tawa e o neema. Ɗowdi ngal leggal. Ɗan ndiyan ɓuuɓuɗan ɗan yarɗo, Allah lannditoyto on fii ɗan. O tamaro ko ñaamuɗun ɗo, Allah lannditoyto on fii ɗum ɗo. Wo ko honɗum woni baal sikko meɗen enen ɓee ɗoo julɓe hannde? Wo hannde enen en sikki baasal ko ɗum wiyetee neɗɗo so perdi, bi maanaa so maraa, ko ɗum wiyetee o considirtaake. Wo enen ko ɗum ɗon considirɗen. Wo kono hannde naa ɗum woni problème o. Ko oo ngalu ngu ɗaɓɓuɗen haa tawata ngu yejjintinee jantagol innde Alla. Wo ko ɗum ɗon woni perdi on. Hinaa angal heɓugol jawdi on woni perdi. Ko heɓugol jawdi haa tawata non ndin jawdi yejjintinte Alla, wo ko ɗum ɗon woni perdi. O inni wonde ma yaa ndaaru, an hiɗa mari jawdi. Hiɗa mari kawtal, a heɓay ndiyan, o heɓataa. Hiɗa mari ko soggu o sooda teewu, a ñaamay, o ñaamataa. Hiɗa mari ko ɓornoɗaa concol maaɗa, oo ɗoo o maraa. Ko o yejjitaaki ɗum ɗoo fof. Wo ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala eltini en e nduu ɗoo lewru wooturu, yaa eltu, yaa ekkito annda ndaargol ko wiyetee heege ko, ko honno wayi. Parce que si tawno luttuno hara neɗɗo e hoorugol alaano, goɗɗo anndataano ko wiyeteeno heege, patron jo marnoɗo kaalisi anndataa ko wiyetee ko heege, si no muusi e si muusaa. Tawi, o inni wo jooni non e nder lewru wooturu ndun fof, gooto kala essayay ɗum ɗoo, annda pellet ko wiyetee heege ko. Wo jooni non miijiɗi, no woodi woɓɓe wuuruɓe e sifa ɗan ɗon ngurndan ɗan wuuruɗaa e nder lewru wooturu, tawa kamɓe hitaande fof ko nii ngurndan maɓɓe ɗan wayi, ɓe maraa ko ɓe ñaama. An ko lewru wooturu Allah jari horma. O wi'i ɗum ɗoo ko ɗum ɗoo woni timminirɗo yewtere nden. O inni wo sakkitoraki yewtere makko nden. Neɗɗo gooto, qissa neɗɗo gooto, e ngurndan makko ɗan fof o mooɓi jawdi haa o heɓi 13 dinar, bi maanaa dinar 13. O inni mo faalaa yo ɓe hajjoya, ko ɗum ɗoo woni, ɗum ɗoo woni but makko, ko yo o hajjoya. Wo o mooɓi ɗi, o waɗi e saaku, o fokkiti. Nder duuɓi makko ɗin, nder ko wuuri kon fof de, o mooɓi ɗi ɗoo, wo ɗum ɗoo woni e en makko, so heɓi ɗum ɗoo kanko haray gasi, o fokkiti hajju. Wo o ari haa hewti ka ko bateau wonnoo yaarde, o ari o ƴawi ka bateau, goɗɗo passager kadi ari ƴawi, goɗɗo goo kañum kadi ari, himo wondi e kerooji, on kañum kadi ƴawdi e kerooji ɗin ka bateau ton. Wo neeɓaali kerooru goo yehi, yi'i oo gorko toujours himo, anndi mbuuɗi si ɗi ɗuuɗaa, haray toujours ɗa huli fii majji, ɗa ndaargol si jiifa on tufaaki. O yaltina booto mun toujours o hibbari ka doole ka makko ɗoo konta goo, haa timma 13, o inna, haa, jaaki timmi, o watta ka saaku. Nduu kerooru jaka wooturu ndun haynoke ono konta ɗin mbuuɗi. Neeɓaali ɓay o kontoyi haa timmi, watti ka nder saakun, kerooru ndun ari ƴetti nii no mawku, saakun kun jili, yehi ƴawoyi ka ɓuri toowude ka batowal dow. O jooɗi e wullugol. Goɗɗo ari tawi mo wulla, no inni, "Ko honɗun wonɗaa wullude? Ɗa fokkiti ka jooma teddungal ngal, ɗa fokkiti hajjugol." Wonaa fof, wonaa fii ko mi woni yewde hajju, ko mi wulla woni mi wullude. Wo ko mbuuɗi miɗo mooɓi e ngurndan an fof. Haa ɗum heɓi dinaar 13, miɗo fokkiti hajju, ko ɗin miɗo wallini ɗoo, nduu kerooru ndu yi'ataa dow gaa ndu, ari ɗum ƴetti saako. Jooni non hino ko nduu ni waɗde ko. Kerooru ndu yehi udditi saakun kun, ƴetta dinaar wooturu bugoo ka ndiyan, dinaar wooturu bugoo e an min. O bugori non haa, ndu bugori non haa dinaar 7 fof futtoyi ka ndiyan, lutti dinaar 6, ko ɗum futti min ka doole ke an ɗoo. Jooni 13 on 7 futti ɗoo, naa 6 luttata? Wo ko 6 on lutti. O inni, "Aa, bon, accu mi lanndo ma. Wo ko hari ko ɗum wonnoo golle maa ɗen?" O inni, "Wo ko kosan mi yeeyno." Ko warɗa nun ndiyam yeeygol maa kosan, a jilindirtaano ndiyam? Wo, mi jilindirayno seeɗa de. Wo ko no gerɗan, wo mi tawino no fanɗi, fii yo mi heɓu tono, mi ƴettano seeɗa ndiyam, mi ɓeyda fii yo kosan ɗan ɗuuɗu. O inni, awa, jooni non, oo diinaar 7, ko futti ka ndiyam to, ko tono ndiyam ɗan non, ko ɓeydunoɗaa kon. Diinaari 6 on, ko ɗun ɗon woni jawdi laaɓundi ndin. Mo yahay hajju, ko jawdi laaɓundi yaadata. Donc, ɗun ɗon kerool non acca ma, anndu tooñaali non. En faami? Donc, o wi'i ko ɗun ɗon woni, en faamu neɗɗo kala ko ɗaɓɓata, yo ɗaɓɓir no laaɓi, haray wo o daroo ɗoo, inchallah, hara kala marɗo lanndal, haray ɗen waawi hittude ɗoo lannde seeɗa, inchallah. الآن نطرح الأسئلة، إن شاء الله.